Комиын мӧвпалӧны рӧдмӧдны мазылысь выль пӧрӧда. Татшӧм дзужгысь гагъяс вермасны тӧвйыны позъясын лым улын да вӧчны зэв аслыспӧлӧс кӧра войвыв ма. Кӧрткерӧс районын котыртісны тайӧ юмовторсӧ вӧчысьяслысь семинар. Сэтчӧ ветліс Павел Королёв. Бӧръя воясӧ Комиын пыр ёнджыка сӧвмӧ мазі видзӧм. Сӧмын таво кык морт шедӧдісны овмӧс паськӧдӧм могысь грант. Та вӧсна шуисны ставнысӧ чукӧртны да сёрнитыштны экспертъяскӧд. Ӧд фермеръяс пӧвстын эмӧсь и ыджыд опыта нин мазі видзысьяс. И найӧ, коді неважӧн на босьтчисны та уджас. И бӧръяыслӧн юалӧмыс зэв на уна. Ставнас чукӧрмис матӧ 20 морт. Вообще на сегодняшний день как бы хочется сохранить какую-то, может быть, свою действительно пчелу. Окота видзны ассьыным зіӧс. Ӧд тшӧкыда фермеръяс ньӧбӧны ма вӧчысьясӧс Татарстан да мукӧд регионъясысь. А сэк кості Комиын быдмӧ уна сикас турун, мый сетӧ маыслы зэв аслыспӧлӧс кӧр. Татшӧмыс паныдасьӧ сӧмын войвылын. Та вӧсна ёся сулалӧ сідз шусяна селекциякӧд йитчӧм мытшӧд. Бӧръя воясӧ став пӧрӧдаыс гудыртчис. А колӧ эськӧ рӧдмӧдны зі, мый лӧсялас буретш миян войвыв регионлы. Шуам, сідз шусяна среднерусскӧй зі бура венӧ кӧдзыд, оз вись да нӧшта на и зэв зіль. Жила пчела на севере. Водзын тані видзлісны войвыв зі, но сэсся кутісны ньӧбны лун вылысь, и ставыс гудыртчис. Кӧрткерӧс районысь Михаил Наконечный 15 во нин видзӧ мазіясӧс. Таво шедӧдіс грант, медым лӧсьӧдны чушкысьяслы сідз шусяна селекция шӧрин. У нас как раз вот Республика Коми, это тот регион, который Комиын оз ков кыпӧдны мазіясӧс тӧвнас видзӧм могысь торъя стрӧйба. Найӧ бура тӧвйӧны позъясас лым улын. Кутам лача, 25-ӧд во кежлӧ миян артмас нин быдтыны войвыв мазылысь выль пӧрӧда. Лекция кывзӧм бӧрын семинарӧ пырӧдчысьяс мӧдӧдчисны видзӧдлыны мазі рӧдмӧдан овмӧслысь уджсӧ. Меститчӧ сійӧ Кӧрткерӧсысь 40 километра ылнаын. Мазі позъяс аслыспӧлӧс керкаяс, кӧні позьӧ ёнмӧдчыны сідз шусяна апитерапияӧн. Токарчукъяслӧн семья та серти водзмӧстчӧ матӧ 13 во. Занимались для себя, для здоровья, для своей семьи. Вот, ну, это стало настолько увлекательно, что начали, и это начало пользоваться спросом, люди начали спрашивать, и нам стало очень важно, как говорится, донести вот эту лепту для людей, и чтобы и здоровье они получали, и приезжали к нам на пасеку. Ну, рассказывайте, папа, как с пчелами работаете? С пчелами работаем, да, спокойно, хорошо. Мы их в основном возим, у нас как бы кочевая пасека с товарищем. Мы возим их по лесам, по полям возим, на малинники. Вообще, что можете сказать о развитии пчеловодства в регионе, вот если так глобально говорить? Стоит ли заниматься, насколько это сложно? Сложно, но заниматься стоит. Семинарӧ пырӧдчысьяс юксисны опытӧн, видлісны войвыв ма да кылӧдісны сійӧс туруна тшайӧн. Аддзысьлӧмсӧ котыртысьяс кутӧны лача, тайӧ абу на бӧръя татшӧм чукӧртчылӧм. И колӧкӧ, регыд нин Комиын восьтасны мазі видзан выль овмӧсъяс, и налӧн позъясын кутасны дзужгыны республикаын быдтӧм ма вӧчысь гагъяс. Павел Королёв, Северин Арпа, Роман Боровиков, Юрган телеканал, Кӧрткерӧс район.